Сампиловай нэрэмжэтэ музей соо уран дархашуулай үзэсхэлэн нээгдэбэ. Гараараа бүтээһэн гоёолтонууд, хубсаһа хунар, хэнгэрэг гэхэ мэтэ элдэб гоё юумэн эндэ бии. Хөөрөөе манай сурбалжалагша үргэлжэлүүлнэ. Уран дархан гэжэ үзэсхэлэн дээрэ Буряадаймнай эрхим дархашуулай бүтээлнүүд табигданхай. Манай соёлой яаман, Россиин гүрэнэй соёлой яаман грантаар хэнэбди. Тиихэдээрээ манай Буряад Уласта 350-һаа дээшэ уран дархашуул бии. Модоор хүдэлдэг, түмэрөөр юумэ хэдэг, тиигээд тэрэ хамаг зөөлэн юумээр хэдэг, нооһоор войлок, конский волос гэжэ байжа, элдэбын юумээр хэдэг, керамистнууд бии болонхой шэнэ. Тиигээд, ну, модоор элдэбын буддын шажанай хамаг утварь юумэ хэдэг олдууд бии, манай мүнөө мебель хэнэ. Тиигээд энэ мастернуудаа суглуулжа 150 хүн ерээ. Суглуулжа, хөөрэлдэжэ, хайшан гээд үшөө саашаа хүдэлхэбибди, хайшан гэжэ саашаа энээн дэмжэхэбибди, энэ ажалаа гэжэ хөөрэлдэнэбди. Тиигээд ассоциаци бии болгоё гэжэ хөөрэлдэдэг байнабди. Ганса Буряад Уласай ассоциаци бэшэ уран дархашуулай, а үшөө хуу бүхы Дальний Востогой. Потому что Якутиһаа үшөө олдууд ерэнхэй, Хабаровский край юумэнһээ ерэхэдээрээ баһа тиижэ хөөрэлдэнэ, хуу хамта сугларжа, тиимэ ассоциаци хэжэ, ажалаа хамта ябуулая гэжэ. Дархашуулай съезддэ Россиин найман можоһоо 150 дархашуул хабаадаа. Забайкалиин, Хабаровскын, Алтайн хизаарнуудһаа, Амурай можоһоо, Саха Яхадһаа айлшад ерэнхэй. Примерно около 20 лет назад начал заниматься исторической реконструкцией. 20 жэлэй саада тээ би Росси гүрэнэй түүхээр һонирхожо, арбадахи зуун жэлэй байра байдал шудалааб. Тэрэ үеын хубсаһа хунар, зэр зэмсэг, элдэб тоног бүтээхын тула археологуудай олоһон юумэ шэнжэлээб. Байтараа гараараа дархалдаг болооб. Дархашуулай нүхэсэл гэжэ түсэлые Россиин соёлой жаса дэмжээ. Вообще такие съезды очень большое дело и очень благородное. Иимэ съездээрээ ганса дархашуул бэшэ, искусство шэнжэлэгшэд, коллекционернууд, культурологууд сугларадаг. Ямар юумэн мүнөөдэр сэнтэйб, ямар янзын бүтээлнүүд олоной һонирхол татахаб гэжэ хэлсэгдэнэ ха юм. Дархашуулай хуралдаае урматай бэрхээр арадай уран бэлигэй уласай түб РЦНТ эмхидхээ. Үдэрэй һонин. Николай